हम लगावेली जब लिपस्टिक, हिलेला यारा डिस्ट्रिक्ट। जिला टॉप लागेली कमरिया, आहा, कमरिया, आहा, कमरिया करेला पलाप। लल्लन टॉप लागेली। हाँ? हम लगावेली जब लिपस्टिक, हिलेला यारा डिस्ट्रिक्ट, जिला टॉप लागेली। कमरिया, आहा, आहा, कमरिया, आहा, आहा, कमरिया करेला पलाप, जिला टॉप लागेली। यह देखा, बइठि गइ हइ मेकअप पोतइ। कहो हे मैडम, हे इहइ मेकअप होए दिन भर कि खाना वाना मिली? का लाइके धरे हौ घरा मा कि जवन बनाइ के दइ दी? अरे घर म कुछू हइये नाहीं न बनावइ के ता, एकदम झूरा परा बाइ। का बाइ, का लाइके धइ दिहे हया? न दाल बाइ, न सब्जी बाइ, न मसाला बाइ, न तेल बाइ, न आलू बाइ, न पियाज बाइ। का बनाइ के धइ दी? कुछ होवत घरा मा त बनाइ के धरे न होइत। अरे चउरा वउरा बा कि उहो कुल खतम होइ गवा? चउरा चुराइ देहे होतिउ। अच्छा भतवा चुरइ के धइ दी, उहइ सूखा भतवा खाबा? जब घर मँ कुछ हइये नहीं न बनावइ खाइ का, तो कहेन लावा मेकअपवइ करी, कम से कम मेकअपवइ कइ के पेट भरइ। कइ दाईं कहे हई कि जब सर सामान न रहे, दुइ चार दिन के पहिलेन बताइ दिया करा, जब एकदम से झारि उठे तब ओही लागे बतउबू। काहे नाहीं हमसे कहिउ कि साग सब्जी लावे क बा? काउ कह्या, काउ कह्या? हम कहत हई हमार देह ना जारा, बताइ देइत हई। आज 4 दिन होइ गवा तूसे कहत कि घर मा साग सब्जी नाइन, आलू नाइन, पियाज नाइन, तेल नाइन, मसाला नाइन। कहे रहन कि नाइ कहे रहन? लाया कहियो? अबहिं वही दिना 2 किलो आलू लाई रहन है, मटर लाई रहन, मिर्चा लाई रहन, टमाटर लाई रहन। 1 हफ्ता पहिले 2 किलो आलू लाइ देहे रह्या, अउ उहइ तीन ठो टमाटर, अउ 10 रुपया क मिर्चा। कइ दिन चले हो वतनी सब्जी? अरे त दलिया वलिया होए त दलिया वलिया बनइ लेहे होतू, दालइ भात। कै बोरा दलिया लाइके धइ देहे हया? धरे हया दलिया लाइ के, दलिया बनाइ देबइ। हाँ, यहाँ बड़ा दलिया बनइ लेहे होतू। एक दाल त बाइ ना कि धइ लिया कहूँ दीभी पे। सरवा, हम जिन्दगी म कमातइ कमात मरि जाबइ, लेकिन हमरे घर क साग सब्जी न पूर धरी। जेतना कमाब सब एही सागे सब्जी म चला जात बाटे। एक्को हमरे समझ म न आवत केतनी खर्चा बाढ़ी जात बा ई घर म। का रे मलकिनिया, ई बताव, इहे तोहर मेकअपवा देख के हम पेट भरी? खाई वाई ना? हाँ? आज अइसे उपासा चला जाई कमवा पे? जब कुछ लउबइ न करबा, तउ उपासा जाबइ करबा। का हम आपन हाथ गोड़ चुरइ देबइ? हाँ? कहत हई मलकिनिया, देख कहूँ साग वाग होए लाव, सागे भात बनइ ले। हम ना जाब साग पात लावइ, जान्या कि नाइँ? जा मलकिन, साग वाग खोंटि लावा थोरी के, बनाइ लिया ई जुनिया, अउ संझा वाली मटर वटर लाइ आउब तो सब्जी वब्जी बनायू। मटर त लइके आया ना, मटर खात खात हमार जीव एकदम उबियाइ गवा। जब देखा तब मटर, जब देखा तब मटर, संझा मटर, सबेरे मटर, दुपहरे मटर, हरदम मटरइ क सब्जी। मटर फटर लउबा त बहाइ देबे, हाँ। अरे यार, त मालकिन, तब कवन सब्जी खाबू? मटरिन क सीजन चलती बाटइ, सबके घरे ऐसे ही मटरिये बनती बियाइ। बनती होए चाहे ना बनती होए, मटर लइके आया ना, नाहीं हम बहाइन देबे। ए नाहीं त, जब से मटर ससुर गिरी बाटे बजारी मा, तब से रोजइ मटर, रोजइ मटर, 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 मटर खात खात हमार जीव उबिया जात बा। अउर कउनो सब्जी जइसे एनका मिलबइ न करत बजरिया मँ, जब देखा तब उहइ मटर उठाइ लाइ हइ। अरे मलकिन, खाइ लिया, सीजन चलती बा, खाइ लिया मटर। ये 2-4-6 दिन अउर, तब के तरसि जाबू, तरसि, मटरी बिना। तब कहबू, "हे, मटरिया लाय दिया ते कहूँ से।" नाइ, नाइ, हम ना कहबे, तबले अपने खेतवा में खुदे तैयार होइ जाई। मलकिन, भूख बहुत कस के लागी बा, धइ दिया भतवा चुरै। अब जा केहू के हमा तिनची एक आध मुट्ठी सगवा लाइ के बनाइ दिया, जानी खाइ के जाई हम। खाय वाय ली, जाई कामे पे, अब्बे संझावा लौटे लागब त सागो सब्जी लै आउब, अउ कहत रहू तोहरे क्रीमिया नाइ न, एक आध डिब्बी क्रीम लै आउब, अउ चाट वाट लै आउब, चाउमीन वाउमीन तोहरी ताईं। त पहिले बताए होते, अबले तो हम साग भात बनाइ देहे होइत। अब मेकअप वेकअप होए बाद में, जाथई सगवै खोंटि लाउब। अच्छा हे, जाई ललका जिज्जी के बलाइ ली का? जा तू ना, जेका मन कहा वका बलाइ लिया, हमसे काउ पूछति हयू? अ जल्दी लाइ के बनावा, हम खाइ के जाई ड्यूटी, हमें लेट होत बा। बस 10 मिनट रुका, अब्बे हम साग खोंट के, काट के, धोवाइ के अब्बे फट से बनाइ दियाथई तुहुंका। चला कौनो बाति नहीं न, यह जुनिया साग भात खाइ लिया, कौनो खाने एक ठो टमाटर धरा बा, चटनी पीस के खाइ लिया, संझवा का अउबै करे चाट चाउमीन। ललका जिज्जी कहूँ जाथिन त हमका जरूर बलावथिन। जाथई वनही बलाइ लेबै। अकेले नीको नाय लागत साग वाग खोंटे मा। दू जनी रहब त आपन बोलब बतलाब, अउ बोलत बतलात आपन खोंट खाँट लिया। बलम धोखेबाज मोरा कहवौ न माने, बलम धोखेबाज मोरा कहवौ न माने। सासू कई मानै, ससुर जी कई मानै, अरे सासू कई मानै, ससुर जी कई मानै। मैया में बीए पास मोरा कहवौ न मानै, मैया में बीए पास मोरा कहवौ न मानै, बलम धोखेबाज मोरा कहवा न मानै। का बताई बहिनी, जबले नैहरे म रहेन, तबले खूब मजा किहेन। भौजाई हमार बनाय बनाय दियती रही, बढ़िया बैठ के मजे से खाती रहेन, न बहिनी बर्तन मांजे जात रहेन, न चूल्हा चौका कभौ देखे रहेन। लेकिन बहिनी, जब से ससुरे आइ गएन, तब से इहै बर्तन, इहै चूल्हा, एकरे अलावा बहिनी कौनो दूसर काम हइये नाई न। तवन हो देखा बहिनी, इहै रोज भूसी रगड़ रगड़ बर्तन मांजी, चूल्हा पोती, राखी उठाई, गोबर काछी और लड़िकन का चड्ढी साफ करी। बियाह का होइगा बहिनी, एकदम जिंदगी झंड होइगा और कुछ नाई। ए नहीं तो, एहले भले त बहिनी बियाहवा नाई भा रहा है तबै रहे, अपने मन का जहाँ पा आवत जात रहेन बहिनी, घूमत टहरत रहेन, अपने मन का खात पियत रहेन, अपने मन का पहिरत ओढ़त रहेन और अपने मन का बहिनी हंसत कूदत रहेन, खेलत रहेन है। ससुरारी अवते बहिनी कुल चीज पे एकदम बंदिश। जोर से बोला ना, जोर से हंसा ना, जोर से चला ना, यका ना पहिरा, वका ना पहिरा, यका ना खा, वका ना खा, हियाँ ना आवा, हुआँ ना जा। ई से जिंदगी बहिनी कौने कामे का है? ललका जिज्जी, ए ललका जिज्जी। का बा हो दखिनहा बहिनी? अरे ललका जिज्जी, अबहीं बर्तनवै मांजती हयू? का बताई दखिनहा बहिनी, आज हमार तबीयत नाई ठीक रही, कलिहाँ रतिया से हमरे बुखार रहा, तब दवाई वाई खाए रहेन एक खुराक, तिनची आराम भा, तब उठ के कुल करथई। अब क्यो तो बाय नाय बहिनी, जनतिन हउ हमरे कि क्यो कइ दिये। इहै त हो ललका जिज्जी, घर का एकसरुआ रहे पे न इहै गतिन रहत है। अब दुख बीमार होइ जाए तो केहू एक लोटा पानियो नाय देय वाला रहत। हमरे तो वैसे बा ललका जिज्जी, हमरो अकेले हई, सोचीथी एकाध देवरान जेठान अउर होती त ठीक रहा, कम से कम दुखे बीमारे एक लोटा पानी तो देती, चूल्हा चौका तो करती। अब बहिनी तकदीरिया में सुखै ना लिखा बा, त कहाँ से देवरान जेठान मिलिहै? ए नहीं तो। अच्छा, ए ललका जिज्जी, चलबू साग खोंटे? साग? केथू के साग दखिनहा बहिनी? अरे, कौनो चीज का, चना, बेथुआ, इहै कुलियो का, कवन साग। अरे भाग तू दखिनहा बहिनी, ना तू चना बैठाए हउ, ना हम बैठाए हई, त केकर मा चलबू खोंटे? बड़की जिज्जी के हमा, चल तू ना उन्हीं के हमा खोंटि लावा जाए दुई मूठी। भाग तू दखिनहा बहिनी, जौने मनई के नाव लेती हउ कि यक्कौ करम बाकी ना लगइहैं, जवन जवन गारी दइहैं कि काने पर्दा फाटि जाए। अरे त ललका जिज्जी, जब देखिहैं तब गरियइहैं ना, देखाइ के थोरउ खोंटा जाए, बतावा ना जाए, चला चुप्पे से खोंटि लावा जाए। हाँ दखिनहाही, सही कहत है, जब बतावै न जाए त कैसे देखबै करिहैं। सगवा त हमरउ कई रोज से खाए के मन कहत रहा बहिनी, अबहीं सीजन बा खाइ लिया जाए, नहीं त फिर अब खतम वराए वाला बा, जान लिया। साल भर की ताईं बेथुओ चला जाए, साल भर की ताईं चना साग चला जाए। और का ललका जिज्जी, इहै एक दुई दाईं और चोरी चुपा लै आवा जाए, बनाइ खाइ लिया जाए, नाई साल भर दिया खाए के ना मिले चना वना के साग। चला ठीक बा बहिनी, जाई टोकरिया लै ली सगवा खोंटे के ताईं। अउ तू केथुम खोंटबू? हम लाए है ललका जिज्जी, हम प्लास्टिकिया वाली टोकरिया लाए है, वा धरे है तोहरे दुआरवा। अच्छा, चला वा, हमउ धरे है वहीं एक डलरी, चली वहीं से लै लेबे, चला। अरे हे ललका जिज्जी, एक बात जानिउ कि नाय? कवन बात दखिनहाही? अरे हे जिज्जी, तोहरे बगलिया जौन तोहरे पड़ोसिन हईन, का जानी कवन लौंडा लइके आई रही रतिया मा, अउ बहिनी सूट वूट पहिर के टहरती रही। भिनौखा हम गए रहेन लेटरिन खेतवा मा, त देखेन जाती रही मनहु सूट वूट पहिरे, तब हम देखेन है। त कौने पड़ोसिन का कहत है दखिनहाही, हम जान नाय पावत है। यहर वाली पड़ोसिन कि वहर वाली पड़ोसिन? अरे ललका जिज्जी, तू जान जान अनजान ना बना, तू अच्छे से जानत हो हम केका कहत है। जूलिया का माई क कहत है, जूलिया का माई। अरे हाँ रे दखिनहाही, अबहीं हम जानेन। सबेरवा हमहू देखेन है, सूटवा पहिर के टहरती रही ही। रतिया मा हमरे बगलिए तो बहिनी जब घर बा तो जनबै न करबै। हमहू देखेन, का जानी कवन मनसेधू लइके आई, लवंडा रहा बहिनी। बतावा ललका जिज्जी, मनसेधू पठाइ दिही परदेस कमाए ताईं, अब अपना लवंडा बलाए बलाए रात भर मलगज्झा मारती हैं। नाई, की जान बहिनी क्यो रिश्तेदार रहा हुए। अब भाग तू ललका जिज्जी, रिश्तेदार रही हैं, त मन के उनके नैहरवा क उनके भइया वइया चीन्हित नाईं हम, पचासन दाईं उनके कुल भइवै बड़का, मझिलका, छोटका, उनके भतीजवै, भतीजिये, कुल 72 दाईं आवत ही, हम देखित ही। उनके नैहरे के एक एक मनई का हम चीन्हीथी। हाँ, अब ओकरे बाद अपने वारी के जे रिश्तेदार है, वका जनबै करथई अपने सब। जौन रिश्तेदारवै आपन हुआ, उहै रिश्तेदारवै अपने होत हुए। और का हो ललका जिज्जी, मानथई अपने सब अलगाए गे है, लेकिन खानदानवा तो एक्कै हुए, तो रिश्तेदारवै एक्कै हुए। अरे जानती ना रे दखिनाही, एक दिन अउर एक मिला आइ रहा है। रतिया भर रहा, भिनौखवा होते बहिनी, जब वह खूब तेज जाड़वा परत रहा है, एकदम कुहिरवा उहिरवा परा है। हाँ, हाँ, ललका जिज्जी, हाँ, हाँ, हमहू सुने रहेन है उड़त पुड़त, लेकिन एकदम नीक के ना जाने पायन। नहीं, नहीं, बतिया सही हुए, हम खुदै देखेन है। उहै जैसे हम घरा मा से निकरेन, नलकवा पर जाती रहेन है, दतुन करती रहेन, त मुँह धोवे जाती रहेन बहिनी, जैसे हम घर से निकरेन तैसे देखेन गड़िया लइका भर्र से भाग हा, त मुँह ना देखि पाए हो ललका जिज्जी। देखे होबू, चीन्हेन होबू कहाँ के रहा मनैवा। अब भक्तू बहिनी, एक तो एकदम घनघोर कोहिरा पारा रहा, दूसरे उहे मफलरवा पूरे मुँह भरे में लपेटे रहा, उहे उज्जर उज्जर अँखिया खाली देखाती रही, चमकती रही लक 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 लक। हाँ, तब कैसे देखी न पावा। अब हे ललका जिज्जी हे, गजब, एकरे लाज शरम जैसे कुछ है ही नाईना। हे ललका जिज्जी, जैसे लाज शरम कुल धोए के पी लेहे बाटी भतार काटव। बतावा, येतनी बड़ी बिटिया होइ गा बा सयान, और दुइ गेदहरा और है, वोतनी बड़ी मझिलकी बिटिया भवा, बेटवा ओतना बड़ा के भवा, का उन्हन देखत नाई हैं अँखिया से कि हमार माई काव करत हइन, काव नाई करती हइन। यही के मारा त मनसेधुआ घरा रहाई नाई दियतीन, हरदम खदियारे रहथिन परदेस का। सही कहू ललका जिज्जी, यही के मारा नाई रहा देतीन। और देखतू ना, जैसे आवत है तैसे हुए लागत काटा जूझी। ले मुँह का लात, ले गम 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 गम, ले गुम्मा पाथर। जवन जवन पटकी पटका करत है दुनो परानी, अंगनवा में घरहू में लड़ी है, तो के बहरवा जाए जाए लड़ाथे। सीली लोढ़ा पाथर बहिनी कुल वनके घरे उठी जात है। बतावा, अब भाई भूलव से एक लोढ़ा लाग जाए अकाज जने के, तब बतावा, क्या का नुकसान होए? तू ना ललका जिज्जी, कुल जगह ही मनसेधुअन का गलती ना रहत है, बहुत बहुत मेहररुओ बहुत हरामी रहत हिन। और का बहिनी, मनई कहत है कि मनसेधु कुत्ता हुआथे, उनका कौनो ईमान धर्म नाय रहत है, कहाँ कब ईमान बदल जाए, केहू कही नाय सकत है। त का बहिनी, मेहररुआ बहुत शरीफ ही रहथिन, मेहररुआ वैसे रहथिन कौनो कौनो। हाँ, हाँ, ललका जिज्जी सही कहत हऊ, न सब मेहररुआ खराबी रहे, और न सब मनसेधुए गड़बड़ रहे। जे न राम करे, जेके नियत खराब होइ जाए। ए, ओए बहिनी, दुनिया उखड़ी पड़े, जौन मर्जी तवन करे, हमसे तुमसे कवन मतलब? ए, नाहीं तो चल, अपने सब जहाँ चलत हई, तहाँ चली। अच्छा हे ललका जिज्जी हे, सुने रहेन, चटकीला जिज्जी के बिटिया वो पकड़ी गई रही, का जनी केकरे साथे। अरे चुप रहा दखिनहा बहिनी, केहू क नाव वाव ना लिया। नाहीं बहिनी, केहू सुनि ले ना, तो फुरौवल झुठौवल हुए लागे, झूठे फँसि जाबू। नाहीं जइसे कहत हई, अब तुहीं हमहीं तो हई हिया, तिसरवा केहू बाए नाहीं। ए दखिनहा बहिनी, केतनो हमहीं तुहीं हई, लेकिन आजकल बहिनी देवारव के कान हुअत है, मान लिया केहू सरसई वरसई में बैठा हुए, कहूँ आने वालते सुनत हुए, तो जाके चुगली कइ दे तुरंते, फिर आइ चटकीला झोंटा उखाड़ लेइहैं तोहार। लेकिन हे ललका जिज्जी, बहुत बढ़िया गलफान बा ऐसे ती चनवा। अरे दखिनहा बहिनी, अब फुलाए वाला बा चनवा। यही के मारा जिज्जी, अब केहू खोटे मोटे ना दियतीन। चला अपने सब कौनो खान हलियाएन चोरी चोरी, और खोट के लेके चला भाग चली। ना जिज्जी देख लेइहैं ना, त एक्को करम बाकी ना लगइहैं। वही के मारा कहत है, हाली हाली खोट लिया, चला भाग चली। अच्छा हे ललका जिज्जी, तोहरे नंदिया हैं कि चली गई? वही दिन आई रही, हम देखेन है। कहाँ रुकिन ही बहिनी, सबेरे आई, संझा के चली गइन ही। तना कहेन है बहिनी कि हे बिट्टी रुका, दुइ चार दिन ना तो कम से कम एक रात तो रुका, फरा वरा बनाई दी, खाई लिया, पलुआ पर से रस वस पेरवाई ली, पना बनाई दी, बढ़िया दुइ चार दिन खाई पी लिया। गाँव में बराती आवे वाली बा, दुइ दिन के बाद बराती वराती देख लिया, तब वही लागे जाइयो। मुला बहिनी, सबेरहिन आइन, संझा ले एकदम भाग गइन। मुला ललका जिज्जी, तोहार नंद बहुत नीक हई, कब्बो तोहरे सबसे झगड़ा नाय किहे हई। हाँ दखिनहा बहिनी, एतने त बा, हमार नंद जान लिया ना, एतनी अच्छी हई, एतनी अच्छी हई बहिनी, कि दुनिया में एतनी अच्छी नंद केहू क होबे न करिहैं। हमार सग बहिन ओतना हमका नाय मोहात बहिनी, जेतना हमार नंदी मोहात हिन। अब हमरे ललका जिज्जी, हमरे नंदी जौन मियन हई ना कि लूका के डाइन फियल है जिज्जी वनके आगे, पहुँचतै भर में। ललका जिज्जी कहत है महाभारत मचाई दियाथिन, महाभारत। और सबेरे आइ गई ललका जिज्जी, तो संझा ले जान लिया हमरे घर में कचरवा हुए के बा जरूर, चाहे जैसे हुए। नाही बहिनी, हमार नंदी असी नाही है। अगर हमार नंदी आइ जाए बहिनी, अगर हमरे सास पतोह में मुँह फुलौवल भई रहे, झगड़ा होए वाली रहे बहिनी, त झगड़ा समाप्त कइ दियाथिन। अब हमरे, अरे बहिनी, अगर हमरे चिनगारी सुलगत रहे ना, तब भभकाइ के चली जाथिन, एकदम घिउ डार देइहैं 2 किलो अउर भक्क से बरि जाए तुरंतै। एतनी डाइन हइन, इहे जान लिया। आ जानत हउ ललका जिज्जी, जब अइहैं, चाहे एक्कै दिन की ताई आवैं, चाहे एक्कै रात की ताई आवैं, चाहे एक्कै घंटा की ताई आवैं, उनका तउने पुरहरे बाँध के दिया। अपने माई से कहिहैं कि माई आइ है, हमका बाँध दिया, हमरी ताई हेई लइ दिया, होई लइ दिया, हमरे लड़कन की ताई कपड़ा लइ दिया, हमरी ताई साड़ी लइ दिया, जूता नाई ना, हमरे चप्पल नाई ना, मेकअप नाई ना। अउर तउ अउर ललका जिज्जी, आधी आधी बोरिया चाउर अउर पिसना तक बंधुआइ लइ जाथिन जानिउ। पिसान, दाल, आलू, पियाज, लहसुन, धनिया, मिर्चा। तब की दइया बूढ़ा हमरे कुचरी चीर चीर लइके आइ रहिन तलवा मा से। अब उहे कहब ललका जिज्जी ना त कहबो कि दखिनही कहति बाटे, लेकिन अब कहि दियाथै, बिना कहे अब जनबो कइसे ललका जिज्जी? जानति हउ ललका जिज्जी, बूढ़ा जाति नाई रही बढ़नी काटै, काहे कि आए हुआ ए, का हमका बहारे के बा, हमें नाई बहारे के बा, हम जब बढ़नी चीरै, जउने गर्जी हुए जाए चीरि लावै, चीर चीर लाई लाई धई दीथी, यही घरहिन में छाहे छाहे मजा मारथिन। हाँ, मने वही ना जइहैं त किया जाए, तू जाबू, तू घर का काम करबू, टहल देखबू, घर का गोरू बछरू संभरबू, लड़का बच्चा चूल्हा चौका देखबू, जाबू बढ़नी काटै बहिनी? अरे इहे त ललका जिज्जी, इहे त समझ म ना आवत बुढ़ियावन के ना। हे ललका जिज्जी, एक दिन छता प गोहूँ फैलाए रहन, तब छता बहारेन है, पहिले नीक के छता बहारेन धोएन, तब गोहूँ फैलाएन है, तब बढ़निया वही भुलाए गएन। बढ़निया उतारे भुलाइ गएन। अउर सबेरे जब बहारे के भवा, तब बढ़नी हियरत है, बढ़नी मिलती नाई ना। अउर हमरे एकदम दिमागै मा से उतरि गा कि बढ़निया छता प धरे है। अच्छा, त टाँड़े पर से एक बढ़नी अउर उतार लिहन, फिर बहारेन झारेन, फिर गएन छते प कथरी फैलावै, त देखेन हम कहेन, हो, बढ़निया त यहीं धरी बा। अच्छा, उहो बढ़नी उतार लइ गएन, दूनो बढ़नी दलानी में धरे रहन। आई बुढ़िया झन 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 कहत बिया, हो देखा, हम बढ़नी काटत काटत मरि गएन, अउर दू दू मुठी बढ़नी निकारी बा हमरे, छीछा लेदर किहे हैं, लाई लाई धई दिहन, छाहे छाहे मजा मारति हैं, फूंकति हैं। हम कहेन अम्मा बढ़निया छता प धई दे रहन, पाएन नाई है, तबै निकारेन है, अउर अब पाइ ग हई, का दूनो से ना इकट्ठे बहारब, एक ठू धई देब, एक ठू से बहारब। अरे या बुढ़िया एकदम हमरे जीव का लाग गए ललका जिज्जी, जानिउ ललका जिज्जी, बुढ़िया कहा कि अबकी हम बढ़नी काटै जाब ना, अबकी देखित कइसे घर बहारत हिउ। हाँ, अउर का ललका जिज्जी अइसे जाने हउ, अउर वही हमार नंदिया फोन कइके अउर उनका चढ़ाए दिहिस, कहत बिया कि हाँ माई, जाइउ ना बढ़नी काटै, बहुत जउन घरहिन में घुसरी रहथिन, अबकी काट के लाउ ना बढ़नी, देखा कइसे बहारथिन, अबकी मजा आए। त एक दिन हमरे बुढ़ऊ बिगड़े, कहिन करे, तैं यही घरही में बैठी रहत हू, बर्तन ऊ माँजै, खाना ऊ बनावै, कपड़ा लत्ता ऊ छाँटै, अउर लड़का बच्चा ही देखत बा, चार ठू गोरू बछरू देखत बाटै, त तू बहरवा के बढ़निया काटै के बाटै, तू ओका नाय काट सकतिउ? चरी काटै के रहै, बरसीन काटै के रहै, तब वही का सालखातिउ। दिन भ घरहिन में बैठी रहत हू, तू नाय काट के लाय सकतिउ? का अबहीं से खटिया लइ लिहे हउ, एकदम से बुढ़ाई गए हउ। बिगड़े खूब कस के, डंडा उठाई लेहे रहे। कहिन, कल्ले में जाए के बढ़नी काट लावा, अब घास पात कइ लावा करा। नाहीं उठाउब सोटवा ना, काट के धई देबै। तब से बूढ़ा हमरे छन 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 भागिन। जानतू नाय दखिनहा बहिनी, ये नंदिया ना अउर बुढ़ियावन का दुई चूड़ी कसी दियाथिन। तबै अउर बुढ़िया पतोहियन के ऊपर अंगार भई रहत ही। सही कहति हउ ललका जिज्जी, हमरे त बहिनी एकदम वैसे हइन, जहर का कुआवा, जहाँ आग न लागत रहे, वहूँ आग लगाई दिए। यही त दखिनहा बहिनी, एतने त बा, भगवान हमका नंद दिहे हैं बहुत बढ़िया। इहे जान लिया, ओतना नीक नंद केहू खोबे न करिहे, जतनी हमारी हैं। अच्छा हे ललका जिज्जी, अब बनावे भर का सगवा होइगा, अब चला भाग जाए। रुकी रहा दखिनहा बहिनी, यही कहूँ कहूँ बेथुइया बाटे, लाओ बेथुइया तिनची खोट लिया जाए, सकपहिता क दाल बने लिया जाए सबेरवा। हाँ ललका जिज्जी, सही कहियो, चला खोट लिया फिर। यह देखा, खाए रहिन चार थरिया अउर टांग पसार के परा हैं। इनके कौनो चीज की खबर ही नाहीं ना। का है झिनकू क बापा, झिनकू क बापा? का है कुंभकर्ण महाराज, सुनात नाहीं ना का? हे भगवान, दुई कवर खाए के जैसे तिनची ओलरेन, तइसे आइ गइउ कपार खाए हमार। मने दिना रतिया दिमकवा चटतिन रहत हिउ, 2-4 मिनट हमका छोड़ दिया करा हमार पिंड। कल्ले में खड़ा हुआ और जाए के चनवा खेतवा देखि आवा। देखा कौनो चनवा सगवा त नाय खोटत बे। त वही लागे पिंड छोड़त है। अरे हम कही चनवा खेतवा कहूँ भाग जात बा? का करे चनवा खेतवा देखे जाई? अब त बड़ा बड़ा होई ग बा, फुलाई लायक होई ग बा, अब के चना क साग खोटे जाई? अरे तू अबही जानाथे कहाँ यही गाँव के मेहरारून का? केतनी झूंझी हईन। फराई लागे, पोपटा लाग जाए ना, तब तक चना क साग खोटिहैं। अबही एक हफ्ता पहिले कौनो भतार काटी नोच के लाइके गई रही। कुल जेतनी कली निकरत रही चना मा का, सब नोची लाई गई रही। हम कहे बहनी, जब खोटाई खाए लायक रहा तब हम वैसे ना मिनहा करती रहन। हम तो सोचती रहन जेतने खोटा जाए ओतने गाछा फोरे हमार चनवा। खूब बढ़िया गफ्फादार हुए, खूब जेतने डारी निकरे बहनी ओतने फुलाए। लेकिन बहनी अभी नाय कि फराई लागे फुलाई लागे तब ले नोचा। लेकिन बहनी हमारे गाँव के मेहरारू इतनी झूंझी हैं, इतनी दलिद्दरिन हैं कि जब ले फराई ना लागे ना, फरत रहे बहनी तब नोची लइहैं। इनके उछिन्नी गाड़ू कौनो परी परवाह हइये नहीं ना, बस खाली इनका चार थरिया खाए के दे दिया, बस खाए के दिन भर सुआवे, एकरे अलावा इनका कुछ देखात नहीं। मोटका काँव काँव ना करे हमरे खोपड़िया पे, शांति से हमका सोवे दिया। ए नहीं तो 5 मिनट आराम करे, हम न आराम करे ओलर जाई, इनका छाती फाट जात है। ओ ही रे मोरी मैया रे, मोरे बापा, मने नीके ताईं कही तो तुहे बेकार लागत बा उछिन्नी गाड़ू। तुहू तो खाए के दिन भ यही घरहिन में पसरी रहत हू मोटका, तू ना जाए पउतू खेते बारी। अब चली हम बहिरव टहल करी, घरे आई दुई कवर खाए के आराम करे का, तो जाई हम चना खेत रखावे। परा रह दहिजरा क नाती, ना जा, जात हई हम। हाँ, जात हई रखाउब। अब की होइगा चना तैयार होइगा ना, तब यक्को पेड़ होरहा अगर उखाड़ लिहा तो तोहार हाथ गोड़ काट डाराउब। हाँ। तब तो होरहा तैयार होइ जाए, तो रोज दुइ मुट्ठी उखाड़ उखाड़ लइहैं, खइहैं। अब की खाया, अब की भूज के चबाया अउ खाया। जौन अपन अब खात है, चार ठो लहते गड़ब लई के जात है। ए भगवान, ना राम करे भैया, अपने से जबर मेहरारू मिली जाए। मेहरारू लावत जाए भैया, तो अपने से कमजोर ही लाया, ना फिर जान लिया गुजारा ना है जिंदगी भर। अरे बापा रे बापा रे, मोरी मैया, ई हमार कुल चनवा कवन नोची लइ गई भतार काटी? अरे मोरी मैया रे मैया, ई तो जैसे कौनो लीलगाह चरी लिहे हुए मुहा धई के, जवन मेर नोची लइ गई बा। कौने भतार काटी के ना जनाई परा कि हमार चनवा फुलाए वाला भा बाटे, तब खोटी लइ गई। एकै खटिया निकाली, एकै दोनिया पचहर काढ़ी, एकै पूत भतार खाई। हाँ? मने एस नाई जनात बा कि चना फुलाए वाला भा बाटे, कली लागी बाटे, इतना बड़ा बड़ा चना भा बाटे, आँखी से नाई देखात वनका भतार काटो का, मारे हमार कुल चना धौंज के चली गई। अरे देख लिया होइत ना, तो गरासा लइके बाली डाइत यही, बाली डाइत, हाँ, खवाए दीत चना क साग। आही रे मोरी मैया रे मैया, इतना बढ़िया अब की हमार चना भवा रहा, फुलात रहा, कहन फर जाए खूब नीक के, लेकिन लागत बा भतार काटिन के मारा हमार चना हुअई ना पाए। इनका उछिन्नी गाड़ू दहिजरू पुताऊ टिर रहू का, केतना दाईं के समझाई कि चला जा करा तिनची खेते बारी, देखी आवा करा। इनन भतार काटिन का भरोसा नाई ना, ये हमारे गाँव के मेहरारून जौन हईन, हमारे टोला पड़ोस का सब एकदम दलिद्दरिन हईन। बतावा बहिनी, फुलात चना खोटी लइ गईन। अरे तो देख लिया होइत ना, तो यक्को करनी यही बाकी ना लगाइत, पूत भतार सब यही खाए लीत चुराई के। हाँ? बतावा, इतना नीक हमार चना, मर मर निरायन, बैठायन, गोड़ेन, इतना महंग खाद लाई के डारेन। घूरे मा के खाद मूड़े प ढोए ढोए खेपे खेप लाई के खेतन डाए रहन, कि बढ़िया हमार चना हुए। भतार काटिन कई नास निर्बंस हुए, सत्यानाश हुए। चना हमार खोटी लइ गईं। कहाँ कहाँ से हम बिया हेर हेर लाए रहन चना कै। कबुली चना बैठाए रहन, देसी चना बैठाए रहन, ओकरे बाद गोलका चना बैठाए रहन। कुल मेर मेर का चना अबकी हम बैठाए रहन कि हमार होइ जाए, तो अबकी पुरहर चना बटुअरब। दुइ तीन बोरा हमरे चना होए, लेकिन एन्हन भतारकाटिन के मारे लागत बा अबकी हमार चना सत्यानाश होइ जाए। अरे, त अगर देख लिहे होइती ना, त कि एक जनी दोनिया पचहड़ वहीं काढ़ ही लेइत, एक्को करनी बाकी ना लगाइत, पूत भतार कुल वहीं खाइ लेइत। का भवा बड़की जिज्जी, बहुत जोर से गुस्सानी हऊ तू? गुस्साई ना हो ललका बहिनी, देखत है इतना बढ़िया हमार चना फुलात रहा, फरे वाला रहा दुइ चार दिन में, का जानी कवन भतारकाटी कुल नोचि लाई। अरे बहिनी, एक दाईं दखिन्हा हमहूँ फंसाए रहिन। हाँ, अब इहे बढ़िया चांस बा, हमहूँ चलत हई दखिन्हा क कुटवाउब। त जिज्जी, का तोहार चनवा दुसरे गाँव क मनई नाय खोंट के लइके गा हइँ, तोहरे टोला मोहल्ला क मनई लइके गा हइँ। हमरे टोला मोहल्ला क कवन भतारकाटी नोच के लइके गइ है? खाली एक दाईं तू नउवा बताइ दिया बस ललका बहिनी, अब हम कौनो करम बाकी ना लगाई। ए बड़की जिज्जी, जा तू ना अपने बगलिया देखा, जाइके देखा आज उनके का बनत बा। अब्बे खुदे पता चलि जाए तुहूँका के खोंटे बा तोहार चनवा। हे ललका बहिनी, साफ साफ बताइ दिया, हम कहीं ना जात हई, जानिउ। हाँ, त जा तू ना दखिन्हा कियाँ देखा, देखा का बनत बाटे वनके। वनही तो गई रहीं तोहरे खेतवा में चनवा खोंटे। अच्छा, त ई घुघुट्टा है, दखिन्हा क गुन हुए। रुकी रहा भतारकाटा, तोहार झोंटा ना उखाड़ लिहेन त कहिउ। चला बहिनी, हमार जीव बचा, अब कूटी जइहें दखिन्हा। का हो मलकिन, चनवा क सगवा तोहार बनी होए कि नाहीं? बनौतू जल्दी, खाइत, भूख लागी बा। अरे रहि जा, बनावत हई, काटि ली कि वैसे सोझे बनाइ दी? ई कहा कि चाट चाउमीन ले आए है तो तुहें बनाइ खवाइ दियत हई, नाहीं बनउबई ना करित। कहाँ है दखिन्हा भतारकाटो, केकरे के हमार चनवा खोंट के लइके आए है? अरे बड़की भौजी, का भवा? अरे मेहरी से पूछा, सगवा केकरे मा से लइके आइ है? ए जिज्जी, हम चनवा क सगवा खरीद के लइके आए है, जानिउ, तोहरे मा से नाय खोंट के लाए है। का रे मलकिनिया, काहे झूठ बोलत है? कहाँ तोरे पइसा रहा त खरीदे गई रहे, अबहीं गई नाय रहे का दिन, केकरे खेतवा मा से खोंट के लाए है? मारा उछिन्नी गाड़ू, खौचा ऐसे मुँह लइके बहरिया जाइ पर बा, हाँ। भगवती का लूटू, राजा हरिश्चंद्र क दादा बना है। पियला, आज बनाइ दे दे तुमका साग, उछिन्नी गाड़ू। बस ये दूसरा लाड़ी बाद में, पहिले हमसे निपटा। का बा जिज्जी, का बा, आइ गई हमरे घर मा आगी लगावे? हैं? का बाटे? तोहरे मा से नाहीं लाए है चना क सगवा, जानिउ कि नाहीं? तब केकरे मा से लइके आवती है? हमरे खेतवा मा से सो खोंट के लउती है, हमरे का ना रहती है। अबहीं हम ललकी से पूछ के आवत है, ललकी कहिसि तोहीं खोंटी हौ साग। ओही रे मोरी मइया रे मोरे बप्पा, देखा ललकी भतारकाटी के, लगाइ दिहिस चुगुली। ए जिज्जी, हम नाय खोंटेन सगवा जानिउ, वनही ललका भलकू खोंटिन ही। जौन हमका कहत, कहा त तू लइके बैठी है, त कैसे हम मानी कि ललका खोंटे है? अरे वनही ललका हमका बलाइ के लइके गइन ही, जानिउ? हम नाय गए रहन खोंटे, वनही हमका बलाइ के लइके गइन ही। का कहिउ दखिन्हा, का कहिउ? हाँ, हम तुमका लइके गए रहन है कि तू हमका बलाइ के लइके गइउ? जैसे ये भतारकाटा चुगली लगाए हैं जिज्जी से, वैसे हम एनही क नाव अब लगाउब। हाँ, हाँ, तू ही हमका बलाइ के लइके गइउ। कहिउ ना कि चला बड़की जिज्जी के हमा चनवा खूब गलफान बा, चला खोंटि लाई। ओही रे मोरी मइया, देखा कइसा झूठ बोलती है भतारकाटा, घुघुट्टा है। अपुना हमका बलाइ के लइके गई, तलके हमार नाव लगाइ दी। हाँ, हाँ, तू ही हमका बलाइ के लइके गई, तू ही। ए दखिन्हा, ललका से निपटियो बाद मा, पहिले हमसे निपटा। काहे तू हमरे खेत में चना खोंटे गइउ? हे भगवान, 5 रुपया के सागे क ताईं मारे हउ, सब जनी नरक मचाइ दे हउ। आज हम खाबइ न करब। जात हई होटले सोटले में खाइ लिया भल बा समोसा चाट, लेकिन अब आज हम खाना ना खाब। चाहे डुअली जाए, नाहीं हमार तो मूड़ पिराइ लागे। हाँ, हाँ, खोंटेन तो सगवा। दुइ मूठी खोंटि लिहेन तो का होइ गवा? चुकि गा का तोहार? का हो भतारकाटा घुघुट्टा, हमार चनवा फुलाए वाला बाटे, अउ कली लियत बाटे, अउ तू खोंटि लायो, हमार चनवा फरे, कइसे फरे? हैं? आज के बाद अगर हमरे चना क खेते में हलियू, त गंडासा लइके गोड़ी तोहार काटि डराउब, रेति डराउब तोहार गटई वटई, एका जान लियो। बतावा बहिनी, चुअरी ऊपर से सीना जुअरी। आज के बाद दूनो जनी देखाई पड़िउ अगर हमरे चना क खेते में, त वहीं पकड़ के घुट्टी दबाइ दिया, प्याय होइ जाबू।